Aqjeq mirnae-aer Miqyaer-euq dawq tiqpov gui ma-a lawq. Miqyaer-euq dawq pardmq lafkhoer dawqma sarjax yawshuif dmq, arsaq saq-ir-eu panmaeq sanqbof yawhuiq 21, yawzaq 1-anr nae 4 lafkhoer-euq garkawv-a lawq. Ngar nar, mq yawshuif hawr-euq mir yawshuif-euq garkawv laer boftaq nga. Khoerngae, ngar mq yawshuif hawr-euq mir yawshuif-anr yamawr-euq ma. Aqjeq mirnae aernar, mq yawoer hawr-euq mir yawoer byovjir-euq mae. Iqmalavshav khawf maqpar jav mae. Khoerngae, yawmuiq yawshawr meuq laer kur-eu Yeqlursaqlaeq meuq yawshuif, Miqyaer jawr-eu mq-anr nae zafkale-euq gar ngar yamawr-euq ma. Meuq khoermeuq-aq, danqdzaq-ir-eu zaqmiqzaq zaqguq lof-aer yawmuiq paq-aer laeqhmq taq-euq mae. Nuirmanq manqma-anr nae khavdui dui-eu tersar manrdov lef gar ngar yagaq-euq ma. Tersar khoer-aq, heulof-aer mae, heulof-aer aer-eu mae. Miqyaer-euq jawrduq tsawrhaq jawrgar jawrler-awr, aqyawf tsawrhaqzaq naeq-aer jawr taef-a. Aqyawfmaf Miqyaer-euq zaq pyeuf-awr, Miqyaer aqyawfmaf naeq-aer jawr taef-a. Aqyawf, aqyawfmaf-euq myavbir dawqtawvluf siqnaeq taef-a. Shir-eu jeq maqpar jav mae. Noeqshaq-eu jeq, tsawrngoer ngoer-eu jeq, nar-eu gawr-eu jeq, heudeuq khawf maqpar jav mae. Aqjeq mirnae aernar, yawbae jav-eu deuq byovjir-euq mae laer aer-euq mae. Guiqlanq tiqpov shar ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Ngamaf zawrgaq-euq aqbawr zif, ngamaf naeq-aer ghawq-ir ngae, shiqshaq jir-euq nuinoeq nuidur, nuikhanr lawnmr-aq, ghawqshaq shaq-aer ghae-awr nae, tsawrngoer ngoer-awr myavbir dov-eu mae. Noeqshaq noeqzanq-eu lafkhoer ghawqshaq shaq-aer ghae-eu jeq jav-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer nawq-euq dawqma sarjax, nawq-euq dawq ngamaf-anr cae gaq keuvle-euq Miqyaer dawq aer-eu, aqkar meuq yawshuif-anr yajawr mae, yamawr dzoer mae laer aer-eu, nawq-euq dawqma sarjax heu zif duidui-eu maqpov maqpar lar-eu dawq mae laer jan-eu lafkhoer, nymrshawq ngamaf tiqkawv lof-aer Miqyaer nawq-euq dawq-anr ghoe-awr nae tiqkawv lof-aer yadzawr geuf-eu aryamq heu lafkhoer, muiq-eu shawr-eu Saflar Yawshawr Miqyaer gar mr-awr nae yawqghaq navluf, ngamaf zir-anr aqjox taf nya laer dzawgeuf nya nuinoeq nuidur, nuima ghawrmawr ghaq yawshuif bizav-awr nae pandzae jir naeqlaf siq laer, Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr Aqda Miqyaer guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Guiqlanq huiqma lawr. 70 dzaeq-ir-eu nar, armyav nan daef-aer dzaeq-ir-awq ni-aq, jaceuq sanqbof 90 lafkhoer aer-eu nar, jirjeuq za-euq laer yasawr mae laer aer-a. Aerkhawf, 70 khof maqdaef byanmi nav-aer, Miqyaer jawrgar ghofler-eu nar, arlaf daef-eu khoer smr-euq lof dur nga-a lawq. Daefle-eu lafjeq laer aer nga, yawmuiq paq-aer maqdaef geur-euq minav-aer ghofler-euq nga laer khawf, aqcawq aerlar nya-eu nga-a lawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq-or, Miqyaer-euq dawq heudeuq lafkhoer ghoe-awr nae garkawv uqdzan haiq laer zmq-awr nae-euq dzawgeuf kar-eu, zir oer-anr nae ghawq-ir-awr, zir yawshuif daefpar ler-eu laer lawr. ลาจากชีวิตเดิม เริ่มต้นชีวิตใหม่ zir oer-anr nae ghawq-ir-awr, zir yawshuif daefpar ler-eu laer heulof-aer aermawf nya-a lawq. Miqyaer-euq dawq heudeuq lafkhoer maqanr ler minav-aer, gargar jawr-eu gardzaq hawmawr ngae, aqdui aqkazaq-euq arhu tsawrmawf-eu dawqdaq siqnya jawrganq nga-a lawq. Zaqyo dzaeqlar nga-a lawq, aqgar jawr nga lawr, aqyawf zaqyo ngeur mae laq? Aqkar dawqdaq aer-eu nar, daqma maqshir nar zaq oeq maqghanr laer aer-a. Aermawf dawqtsuif nga laer nar, aqda shir nar zaq aqda dalar-awr nae, ghanrlar-awr nae, zawq aqda zageuf taef-a laer, zageuf tsaf taef-a laer aermawf dawqtsuif nga. 80 dzaeq-ir hawq ni-aq, yawqha-euq zaq aqda ma deuq 80, 90 dzaeq-ir ngae keuv jawr-awr nae, zaqdeuq 60 dzaeq-ir-awr nae tsawrmawf-ir ngae keuvni-eu aqjar mr zaqshaq nya laer, tiqdeuq nav teuv teuv jawr-eu yamawr-euq le ngar aqdui aqkazaq-anr cae lawr. Yawqha aqda deuq nar, 80, 90 byanlar ngae keuvni, yawmuiq jawrsar dovdov-aer, zirbaw zirza zaza-aer jawr-eu mir-aer, yawmuiq jawrsar dov jawr-eu mir-aer, ngar 60 dzaeq-ir-euq deuq tsawrmawf maqza geuf nyir-eu aqjar za mr nya ler ha, sarkaq-eu kaq-a laer, aqjox ghae la heu, aqjox ghae sarkaq la heu laer, nuima nyir-eu tiv hawq jawr-eu nga aqdui aqkazaq-anr cae lawr. Aerkhawf iqnan-aq, aqjox lawkhawf meuq-ar yawqha aqda 70, 80, 90 za cu keuv laf ghawq meuq-a, armyan taef-aer za cu keuv laf ghawq meuq-a, yawqha aqda aqma-anr bae ngaeqghae-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer aer-eu, nawr mirtsaq-euq siq khoertav yawdaef daef ngae, irdov larcov can ngae maqaer, irsaeqtiq lar darhur maqbaw ni, irlawq lar byav can keuv nyani, aqda Miqyaer zaqyo, zaqmiq zaqyo iqpaq iqma-anr deuq-anr sheuqghae mae laer, Erpersu sanqbof lafkhoer maqaer, dov-ir sanqbof lafkhoer dawrcoeni aertaq-eu. Dama maqshir nar, zaqoeq maqghanr aer-eu khoer-aq, iqnan aqda shir mir-aer, zaqyo aqyuif ghaq aqda, aqda danzar za danlar nga de. Aqjox da aqda danlar, aqjox za danlar laer maqguv ni lawr. Maqguv ni. Tov-aer aqyawf-anr yawf dalar taef-a lawq, maqjawr-eu mir. Aernar, aerkhawf aqkaq dawqdaq jir ni, tsawrmawq dawqdaq jir ni-euq aqjox jav nga laer aernar, aqda nae Zirdzo mr dav yaf-eu khoer zaq-anr keuv caw-a laer paraer nga le. Daqshir shir-aq yarkhaq maqshir laer, daqshir yarkhaq zaq-anr taq yaf-a laer paraer nga le aqkaq dawq. Zirdzo lawnmr-aq maqdav yaf-eu paq aqda arlawq, maqdav arlawq. Teumirnae, yarkhaq ja ngaeq ja pav laer jir shir-euq maqngeur-eu paq arlawq. Aernar, heudawq-anr taef zaqyo ghaq-anr taef maqaer ni, zaqmiq ghaq-anr jir paraer taq yaf nga. Maqshir shir-aq nmr ngaeq maqshir-a laer, maqshir nmr ngaeq miq-anr taq yaf laer paraer nga. Saqnmr saqpar zaq aryaq maqngeur-eu mirnae khoer, aqnymr lawnmr-aq, khoernav nar khanq maqpar zalanr nga arlawq. Aerkhawf ni-aq, aqma-euq danzar, aqma nae tawq-eu, aqma nae pi-euq khavbae khoerdeuq, zaqmiq deuq za tawq yaf nga lawr, za tawq dav nga arlawq. Shiqtser dzaeq-ir nae shir-aq, yawnaf-aer shir nga laer khawf maqaer, yawmyaq-aer shir nga laer khawf maqaer, aerkhawf Miqyaer aqyawf-anr biftsaq taq-euq aryamq maqgheu shir-euq mirnae, aqdui maqgheu jiv nya, aqdui maqgheu nymr nya, aqdui maqgheu manr nya, maqlav naq nya, lav jiv nya laer maqghae mirnae lawr. Heugar aermawf-eu nar, arkhof maqbi davlar ni, tsawrmawq maqbi mawq-ir ni, paftawf-eu arcav, pafnaq taq-eu arcav khawf maqjav-eu mirnae, zabi mawq-ir-eu nga. Miqyaer nae sheuqghae-euq lof-aer Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer lawr. Tiq yar khof-anr zaqnyiq maqdzov coer-a laer aqkaq dawqdaq jav nga. Tiq tanr khof-aq aqjeq laer aer lar laer, sanq-iq maqdzov coer-a jer. Tiq myaer khof-aq loq-iq maqdzov coer-a jer. Paqshuir taef-aer ga khawf maqngeur, paqnyir khawf ga mae laer aer nga aqkaq dawq. Tov-aer mar-iq, iqnan aqduimaf heugar jawr-eu deuq yawqghaq navluf, aqyawf yawbui oe-eu yawqghaq navluf, aqduimaf jir nyi tiqnan aqyawf lof-aer za tanqpuq nga. Uqshoe gar aqduimaf-euq durma deuq ghawqmya ghaq lardov-anr nae, maqcaev dzeur nya-eu, maqle dzeur nya garma, maqbuq-ir nya garma laer car mya, teu tsaq duidui nya. Tov-aer mar-iq, iqnan Miqyaer-euq dawq heudeuq-anr ghoe nae aqjeq dzawgeuf paq nga. Garkawv kawv ma nyiq kawv dzawgeuf-aer nae hawlar ma aqduimaf lawr. Ardanqbae kawv nga laer nar, zir oer-anr nae ghawq-ir ngae, haeq-eu myav jeq-anr maqpar za tanqpuq mae laer boftaq nga. Aqyuif nyir deuq-or, Miqyaer-euq dawq lawr, armyav jeq-anr buq-ir nga aernar, zir oer-anr nae ghawq-ir ngae, kof jeq-anr nae maqza tanqpuq ni ghawq-ir-euq mae laer aertaq mae. Kof jeq, kof jeq laer aer-eu khoer-aq gar boftaq nga aernar, yawzaq oeq-anr boftaq nga. Zir oer nae, aqdui zir oer nae ghawq-ir ngae, aqbawr zif heughaq iqnan zir oer nae ghawq-ir ngae, ghawq-ir dzeur-euq taf nar, zir oer nae ghawq-ir dzeur-eu taf nar, haeq-eu myav jeq, heu kof jeq, Jarlif lafkhoer bofanr taq-euq, Miqyaer dawq lafkhoer bofanr taq, heu kof jeq-anr maqpar za tanqpuq mae laer, aqyawf laer, aqdui laer aertaq nga. Ardanqbae jeq aqjeq nga laer aernar, myavbir yoer yoer-aer, myavbir siqguiq naeq naeq-aer tiq ghaq tirghaq ngaeqghae-eu khoer maqpar jav mae jeq, Miqyaer nae siqguiq jir mae laer boftaq nga. Aqgar haw-awr nae duqlar nga laer aernar, Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 7 yawzaq 17-anr haeq laer boftaq. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 7 yawzaq 17 lafkhoer haeq laer boftaq. Aqjeq mirnae aernar, nuirmanq manqma-euq ghanrcae jawr-eu yawrzaq yawr bo lof-aer aqyawfmaf-anr bo taef-a. Saflar-anr bidaef lar-euq ircuf irbyoe jav gar aqyawfmaf-anr sheuqghae taef-a. Miqyaer aqyawfmaf-euq myavbir dawqtawvluf siqnaeq taef-a laer ngaq-anr aernaeq laf-euq mae. Heu-aq Miqyaer-euq dawq. พระเจ้าจะทรงเช็ดน้ำตาจากทุกหยด Aqdui myavbir yoer-awr ghawqshaq shaq-aer ghae ngoer, ngoer ngoer shaqzanq daq-awr nae daef ngae, ngoer-euq myavbir khoerdawq tawvluf, heu-aq maqpar za tanqpuq mae laer aqdui mirtsaq-euq siq-anr zir nae ghawq-ir ngae, heudeuq-anr nae maqpar tanqpuq ni ghawq-ir-euq mae laer heulof-aer aertaq-euq mae. Nyiq jeq tiq jeq, aqjeq-anr nae ghawq-ir-euq nga laer aernar, shir-eu jeq maqpar jav mae laer aer-eu yawbui-anr nae, sarkaq-anr nae, aryaq-anr nae za ghawq-ir-eu nga. Aqjox haw-awr nae siqlar-eu nga laer aernar, aqduimaf Gawrliqtu-euq sanqbof yawhuiq 15, yawzaq 26-anr bae haw kar-euq. 26 lafkhoer, Aqyawf-anr muir-eu deuq lafkhoer shir-eu jeq-anr aqyawf lavcawv saqsaq taef-a. Aermawf-eu dawqkawq nga laer nar, aqdui heupov shir-eu nar, aqkar nar tiqpov zaq shir-a siq, shiqjir-eu zir-aq, nyiq pov tiqpov zaq shir-a siq laer aqkar dawqdaq nar, tsawrhaq tiq ghaq nyiq zir maqdaef-a laer aer-eu khoer, shiqjir paw nyiq zir daef-a, nyiq zir daefle nya laer jan-eu tiqdeuq jawr-eu mirnae, Pawrluv jir nyi garkawv heu maeqshaw-eu laer maeq-eu gar tafler-awr nae heulof boftaq-euq. Teumirnae, Yeqsur Kali-aq, aqyawf lafyaq khoertav khoerpov bi tafsaef-eu taf nar, shir-euq laer maqpar baw mae laer, buq-ir dzeur-euq mae laer aermawf-eu. Aqdui jir nyi aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq deuq-aq, shiqjir-eu heupov shirjir-euq taf nar, nyiq pov tiqpov-aq maqpar shir mae laer maqjan-eu deuq nar, siqbur lanma-anr jawr-ir nae, mqmaq maqbyav zir nae, mqmaq byav zir keuvni gar shaqshaq zanqzanr ladaq mae laer, shir-euq maqpar baw mae laer, heulof-aer aernaeq tsaev naeqlaf-a. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 20 yawzaq 14-anr jir nyi heulof boftaq nga. Yawzaq 14-anr nar aqjox boftaq nga laer aernar, khoerngae, Miqyaer shir-eu jeq-anr maqaer, shir-euq mirkhanq-anr maqaer, miqdzaq lan-anr bafpuf-eu mae. Miqdzaq lan khoer-aq, nyiq pov tiqpov shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Aermawf dawqkawq nga aernar, shir-eu jeq hawr nae shir-eu mirkhanq khoer-aq, aqdui heuzir-anr nae ghawq-ir ngae, aqjox-aer aernaeq laf-eu nga laer nar, Yeqsur Kali, Yorhaq sanqbof nae, Yorhaq nae bof-eu sanqbof, panmaeq sanqbof-anr bof-eu heu nga laer nar, panmaeq garkawv nga lawr. Aqkar nar aqduimaf heuzir nae ghawq-ir-awr nae, aqyawf naeq-aer jawrler-eu maqza jawrler-eu khoer nar, za jawrler-eu deuq nar, shir-euq maqbaw ya laer, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer, tiqjawr-aer shir-euq maqbaw ni khoerlof za jawr mae laer. Aerkhawf, mirkhanq laer aer, aerbaw-eu dawq nga laer nar, mirkhanq laer aer khoer nar, siqbur lanma-anr ir nae jawr-ir-eu khoerdeuq nga laer nar, shir-eu mirkhanq, shiqjir mirkhanq-anr nae buq-ir nga laer, saflar mirkhanq-anr jawrler nar, saflar-euq zir, miqdzaq maqmi ir-eu mirkhanq-anr dof-eu khoer nga aer nar, nyiq pov tiqpov shir-euq khoer saflar paw, Miqyaer nae maqza jawrler gar arkaq ka gar aer-eu mae laer, heulof aermawf nga lawr. Heu-aq nyiq dawq tiqdawq, heu nyiq jeq nae, kof jeq jav gar nyiq jeq tiqjeq za buq-ir-euq. Aernar, noeqshaq-eu jeq maqpar jav mae laer aer nga. Zir oer nae ghawq-ir ngaejawr, noeqshaq-eu jeq maqpar siqnya mae jeq. Aqgar boftaq nga laer nar, Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq kof yawzaq kof lafkhoer, aqjox boftaq nga laer aqduimaf tiqpov hawkar-eu, Miqyaer-euq dawq nae aqduimaf-anr ghaq bibif kar-eu, aqduimaf nae yawqha-euq tsawrganr nae maqngeur-eu, Miqyaer-euq dawq nae laer boftaq nga. Noeqshaq-awr ghaq baqdui dui nya, yawmir navluf ngoer-eu of-awr, yufzar myavbir irjeuq nya, irjeuq jeuq nya laer aermawf dawqsiq nga lawr. Heudeuq dawqtawvluf, Aqda Miqyaer nae heu nar, heuzir-anr daef ngae, shaq-eu zanq jeq puq le ngae, aqdui myavbir yoer-eu khoer, ircuf lawrgawv irjeuq jeuq le-aer nae yoer-eu lof-aer khoerlof-aer ghaqghae taef-aer za shaq nya laer, yawmir navluf ngoer taef-aer of nya laer, yawqnan navluf ngoer ngoer za shaq-eu taef-aer of nya laer aermawf nga. Heudeuq dawqtawvluf-anr nae buq-ir dzeur mae laer, aqdui zir oer nae ghawq-ir ngaejawr, heudeuq dawqtawvluf-anr buq-ir dzeur mae laer, heulof-aer aernaeq mawf-eu nga. Aernar, noeqshaq-eu jeq maqpar jav mae laer taef maqlor maqaer ni, oeq jeq tiqjeq nga laer nar, tsawrngoer ngoer-eu jeq jir maqpar jav mae laer aertaq nga. Tsawrngoer ngoer-eu garkawv-anr taf-aer nar, dawqtsov sanqbof yawhuiq oeq-anr hawq meuq-a, yawhuiq shif-anr hawq meuq-a laer aertaq nga. Aqcawq-eu dawq nar de, Jarlif Miqyaer dawq ฉบับ 1971 laer nga lawr. และข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีว่าคนที่ตายไปแล้วนั้นโชคดีกว่า Tsawrshir-euq yawbui ir nae, aqbawr heughaq shir-euq mirnae ngar laqkhaq caw caer ma de laer ngaeq-ir nar, darkawq baf-anr nae daelar-eu maqsiq. Maqngeur nar aqjeq laer ngaeqlar-eu maqsiq. Noeqshaq-eu yawbui-anr bae laqkhaq caw caer ma laer aer-eu nga laer, Miqyaer-euq dawq mar mar nyi khawf lor boftaq-euq mae, nyiq deuq. Muiqdzaeq-a laer, shirdzeur-euq deuq muiqdzaeq-a laer mar boftaq-euq mae. Daefle nan naqmaqtser shir nan poeqdzaeq-a laer, dawqtsov sanqbof yawhuiq shiq yawzaq tiq lafkhoer boftaq-euq mae. Lafjeq laer aer khar za nar aqduimaf Miqyaer dawq-anr dawqpyaer, dawqpyaer nya. Teumirnae, Miqyaer-euq dawq aer lof-aer tsawrngoer ngoer-eu jeq jir maqpar jav-euq mae laer, Irsaqyar-euq sanqbof yawhuiq 11 yawzaq kof-anr lafkhoer, aqduimaf yawqha yawqha pan nae hawler de. Ngaq jeq tiqjeq aqjeq maqpar jav-eu mae laer aer nar, nar-eu gawr-eu jeq khawf maqpar jav-euq mae laer boftaq-euq mae. Jaceuq sanqbof 35 yawzaq 10, hawr nae yawhuiq 65 yawzaq 19 lafkhoer, shaq-eu zanq-eu nar-eu gawr-eu jeq-anr nae buq-ir mae laer aqdui-anr khoerlof-aer aer maeqnaeq laf. Tov-aer ma-iq, iqnan aqdui paeq aqbawr zif heughaq buq-ir dzeur-euq mae laer, ngar aer-eu ngaq jeq kof jeq-anr nae buq-ir dzeur-euq mae laer aer-eu gar, mar mar ni, ข้อเท็จจริง laer nga lawr, dawrcoeni pyeuf-eu jeq-anr nae daeqdza-awr nae, sharnoeq sharsawr nae ngaeq ma laer nar, heu ngaq jeq kof jeq-anr nae ghawq-ir dzeur-euq tsawrhaq-anr bae laqkhaq caw caer ma laer aernaeq-a tsaq mae. Aqjeq mirnae nar, aqduimaf heugar jawryaf-eu deuq-aq, ngaq jeq kof jeq nga nae aer-eu heu, Miqyaer dawq lafkhoer boftaq-euq ngaq jeq kof jeq heu-anr tanqpuq tanqpuq-anr zaq shaq-a siq. Maqshir dzeur-euq mirnae, arnar aqyawf-aq shir dzeur-euq mirnae, aqyawf-aq heudeuq-anr nae buq-ir-euq mirnae, Aqda Miqyaer nae laeqhmq taq-euq mirkhanq-anr lavjawr ler-eu artiv-anr tsaqler-eu nga. Teu-aq ardanq bae dawq, nyiq dawq tiq dawq, Sawrmaf de-eu soe kof jeq laer aer-euq khoer, arsaq saq-ir dawq lafkhoer nar haeq laer aertaq nga. ระบบเก่าได้ผ่านพ้นไปแล้ว aer nar, yawbae jav-eu deuq byovjir-euq mae laer aer-eu khoer nar, 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawzaq 1 lafkhoer aer-eu, aqduimaf-euq ghawrmawr-aq, mirtsaq-euq siq khoertav jawr-aq, saeqghawv lof dur taef-a jeq. Saeqghawv khoer-aq, aqlaf nae tsov-eu saeqghawv-anr dur taef-a jeq. Aqdui hawmawr mawr nae ghawq-ir nar, Miqyaer nae tsov-eu, tsawrhaqzaq-euq aqlaf nae tsov-eu maqngeur-eu, Miqyaer nae tsov-euq jawrduq jawrzar mirkhanq-anr bae zajawr khofler-eu mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae, zir yawoer laer aer-eu khoer, ระบบเก่า laer aer-eu khoer, yawbae jav-eu jeq aer khoer-aq, aqdui mirtsaq shaqjaev yur nae taef-eu yawbae jav-eu jeq khoer-aq, buq-ir caer-ir nya-eu jeq khoer-aq ghawq-ir dzeur-eu mae laer mae. Nyiq dawq tiq dawq yawzaq 1 nae 3 lafkhoer hawler ma ma-iq, aqdui paeq-aq bawrzif maqaer, aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq maqaer, aqduimaf gar jawr deuq yawqghaq navluf jan-eu tsawrhaq maqaer, uqshoe ngaq jeq kof jeq-aer gar nae ghawq-ir ngae, aqgar zajawr ler-a laer, yawzaq 1-ir nae 3 lafkhoer armyav jeq aertaq nga laer aernar, armyav gar zajawr-ir-a laer aertaq nga aernar, partsanr oeqtsanr zajawr ler-a laer aertaq nga. Partsanr oeqtsanr zajawr ler-a laer aertaq khoer-aq, yawzaq 1 lafkhoer aqgar zajawr ler nga laer aernar, aqduimaf zir shuif, zir yawshuif daeqpar ler-eu khoer-aq, aqjox-aer zadaef ler la, aqgar zadaef ler la laer aernar, yawzaq 1 lafkhoer aqdui aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq, Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq, aqjox-aer partsanr zajawr ler la, aqjox-aer jawrduq jawrzar zajawr ler-eu la laer aernar, naqba tiq yawzaq 1 lafkhoer aertaq-euq, mqmir yawshuif-anr zajawr ler-eu mae laer boftaq. Mqmir yawshuif aer-eu khoer-aq, aqduimaf lof-aer heulof-aer heugar mawrlar mawrlar jav-eu maqngeur nga. Miqyaer nae laeqhmq taq-eu mqmir yawshuif, Yeqlursaqlaeq meuq yawshuif laer aermawf nga. Khoer aqjox-aer gar aer-eu nga laer aernar, aqduimaf Miqyaer-euq dawq gui-eu tsawrhaq deuq, Miqyaer-euq dawq-anr bae gui lawq aer-awq, heugar iqnan laer laer mqpar gui ma-ar lawq. Mqmir yawshuif-anr zajawr ler-eu mae laer aer-eu khoer aqjox-aer nga laer nar, uqshoe guidzeur-euq Jarlif ardeuv yawzaq 1 lafkhoer haeq laer aertaq nga le. Khoerngae, ngar mq yawshuif hawr-eu mir yawshuif-anr zamawr-euq ma. Aqjeq mirnae aernar, mq yawoer hawr-eu mir yawoer byovjir-euq mae. Iqmalavshav khawf maqpar jav mae. Aermawf dawqkawq mq yawshuif hawr mir yawshuif aer-eu khoer-aq, saflar yawshuif hawr nae saflar yawoer jawrzar par-euq gar aer-eu mae. Aqdui-euq zir yawoer maqngeur nar, mq yawoer, mirtsaq yawoer aer-eu khoer hmq nar, aqduimaf heugar daef ngae, shaqjir pir nae daef-eu mirtsaq shaqjaer nae taev laf-eu, nae bidaef laf-euq heu-anr aer-eu mae. Mq yawoer. Zir yawshuif, mq yawshuif aer khoer nga laer nar, aqdui gar aer nga laer nar, aqduimaf Miqyaer-euq dawq haegar Irsaqyar-euq sanqbof yawhuiq 65 yawzaq 17, 66 yawzaq 22-anr gui-ir nar mawrlar mae nar, yawoer aer nga-aer nar, Yawrbav-euq yawhuiq 10, yawhuiq 20 yawzaq 4-anr bae mawr, haw nar gui-ir nar duq lar-eu mae. Aerkhawf, aqduimaf khavkhav ni haegar zir yawoer yawshuif aqgar siqlar nga nar, Dawqtsov-euq sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 20, yawhuiq 12 yawzaq 7, Yawrbav sanqbof yawhuiq 34 yawzaq 15, 1 Gawrliqtu yawhuiq 15 yawzaq 48 heugar haw-ar nar, aqdui mq yawshuif hawr nae mir yawshuif, jawrduq jawrzar yawoer hawr nae yawshuif, haegar mawrlar-eu mae. Mq hawr-eu mir yawshuif-anr zaq jawr ler-a laer aer-eu khoer-aq, aqdui tsawrhaqzaq nae tsov-eu mirkhanq, aqdui tsawrhaqzaq nae bae-eu mq maqngeur maqbae nya, aqdui maqbae nya-eu mirnae Miqyaer nae aqdui aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq jawrduq jawrzar yawshuif shuif laer laeqhmq taq-eu gar bijawr ma laer aer-eu khoer-aq, mq mir yawshuif, Yeqlursaqlaeq meuq yawshuif laer khoergar aer-eu mae. Heu-aq, aqdui jan-eu tsawrhaq deuq Lurkaf sanqbof lafkhoer nar, Aqbyaqhaq-eu oeqpaq oeqma zaqmiq zaqyo mae laer, Aqbyaqhaq lafkhoer-euq jeuqle ovle-euq zaqmiq zaqyo mae laer aernaeq, Laqzaqlur-anr bae aernaeq-euq sanqpaq khoer khoerdeuq garkawv mawr ngae aqjox-aer ngae nar, Baqlaqdirsuv mirkhanq-anr aqdui-a jawr ler-eu khoer Baqlaqdirsuv mirkhanq. Aqcawq-eu dawq nar, caqbaq King James laer nga, Jarlif ghawqmyani ghoe car nya nga. Aqcawq nar, tiqgar nga nar Paradise laer zmqdaq nga, tiqgar nga nar Heaven laer zmqdaq nga. Khoer aqjeq-anr nga nar, mqtav mirkhanq laer aer mawf nga. Mqtav mirkhanq laer aer-eu khoer-aq, aernar Paradise-anr nae Heaven laer aer-eu heudawq nae aernar, Heqlaqsar-eu dawq nar hell, shiqbuir lanma, mirtsaq-euq lafov paw-aer jav-eu duqkhanq, kokaq, gaq-anr ghae nar, aqcawq nae maqcawba gar, nuighaq nae maqcawba gar maqdov lar nya-eu, yawqhar yawqha maqdov lar nya gar gaq-anr, ga naq ghae taq-euq kokaq-anr bae laer aer mawf-eu dawqtsuif, shiqbuir lanma laer aer-eu khoer. Teumirnae, aqbawr zif aqyawf taef-aer maqngeur, aqduimaf-euq gar jawr-eu deuq yawqghaq navluf, jan-eu tsawrhaq deuq nar, aqdui-euq zir oer nae ghawq-ir nae zir shuif daefpar ler-eu khoer, jawrduq jawrzar aqgar zaq jawr ler nga laer nar, mq mir yawshuif Miqyaer nae laeqhmq taq-euq gar zaq jawr ler-eu mae laer, heulof-aer aer-eu mae. Nyiq dawq tiqdawq, aqjox ghae jawrduq jawrzar zaq jawr ler nga laer nar, yawzaq nyiq-eu lafkhoer heulof boftaq-euq mae. ได้ไปอยู่ในนครที่บริสุทธิ์ yawmuiq yawshawr meuq-anr zaq jawr anr ler-eu mae. Yawmuiq yawshawr meuq-anr zaq jawr anr ler-eu mae laer boftaq-euq. Dawr-aer ma-iq, yawmuiq yawshawr aer-eu khoer, baeqlav sharlaq hi maqjav gar aer-eu maqsiq, maqngeur nar aqjox ghae gar aer-eu maqsiq laer, yawmuiq yawshawr meuq laer aer nar, aqdui mirtsaq-euq siq-eu khoertav jav-eu meuq, mirkhanq heu khanq-eu khoertav jav-eu meuq lafkhoer daef ngae-aq, banq-eu mur-eu iqbax iqdaeq iqcae, myavnav-eu iqbax mr-eu heudeuq dawqtawvluf jav nga. Heulof-aer gar, maqmuiq maqshawr-eu meuq, maqmuiq maqshawr-eu jawrduq jawrzar, maqmuiq maqshawr-eu jawrkhanq jawrlanq-awq, maqmuiq maqshawr-eu mirkhanq laer, mircoer laer khoerlof ja-eu nga. Aerkhawf, yawmuiq yawshawr meuq-anr zaq jawr ler mae laer Miqyaer nae laeqhmq taq-euq yawmuiq yawshawr meuq laer aer-eu dawqtsuif-aq, aqjox nga laer aer nar, iqbax mr-eu jeq maqjav, iqdaeq iqcae maqjav, tiqghaq tirghaq mr-awr ja bu ja toer-awr myavnav-eu jeq maqjav, tiqghaq tirghaq khaeq-aer khav-eu maqjav, jaqmyawf maershuir maqjav, iqbax mr-eu maqjav, heulof-aer ghae-eu jeq banq mur-eu jeq maqjav gar aer-eu mae. Haeq heugar aer-eu mae yawmuiq yawshawr. Heujeq yawjawf jawf-awr nae maqsiq shawr taq-eu gar aer-eu maqngeur. Yawmuiq yawshawr-eu meuq laer aer-a heugar aer-eu mae. Iqbax maqmr ni, heulof-aer mirtsaq-eu siq khoertav lafkhoer iqbax mirkhanq lafkhoer jawr-eu lof-aer maqjav ni, yawmuiq yawshawr meuq-anr Miqyaer nae laeqhmq taq gar zaq jawr gar aer-eu mae laer aer-eu mae. Aqjox-aer gar aer nga-aer nar, Irsaqyar-euq sanqbof 62 yawzaq 12 lafkhoer ghawq nae-aq, Miqyaer nae maqbyaerdzae-eu meuq laer aertaq-euq mae. Miqyaer nae maqbyaerdzae-eu meuq-anr zaq jawr ler. Aqduimaf dawqma sarjax yawoer dmq lafkhoer Miqyaer pardmq, Miqyaer dawq pardmq dawqma sarjax yawoer dmq lafkhoer, Aqda Miqyaer nae yarkhaq dar-euq meuq khoer nyiq meuq-eu tsawrmyanr noeqtaq nya mir-a lor. Aqjeq laer kur la? Sawrdoq hawr-eu Gawrmawrlav laer aer-eu mae. Heu meuq heu meuq lafkhoer heu nyiq meuq-eu lafkhoer iqbax dzae mr-eu mirnae, Miqyaer nae byaerdzae-eu meuq lof dur nga. Aerkhawf, aqdui zaqjawr ler yawmuiq yawshawr meuq-eu aer-aq, Miqyaer nae maqbyaerdzae-euq meuq. Aqyawf-euq tsawrhaq yawmuiq yawshawr jawrduq-eu mirkhanq laer aer-eu mae. Aqgar par aertaq-euq nga laer nar, Heqbyaer-euq sanqbof yawhuiq 11 yawzaq 10 hawr nae-euq 16 lafkhoer nar, Miqyaer nae lavsav taq-euq meuq-anr zaqjawr ler-eu mae laer aer-eu mae. Miqyaer nae lavsav taq-euq meuq aqjox-aer ghae la? Aqdui jawrnyaf nyeu mae lor, jawrnyaf maqnyeu-a lor. Jawrnyaf nyeu maqnyeu-eu khoer-aq, khoergar le-awr nae nawr za aertsaev maqngeur-a, nawr tsergeuf nya maqngeur. Jawrnyaf nyeu maqnyeu-eu khoer-aq, arnyaf aqgar daef ngae nae arnyaf za tser tsaq la? Heugar daef ngae nae maqtser tsaq-eu nar, nawr bale keuv nae jawrnyaf nyeu maqnyeu-eu khoer-aq, nawr tsergeuf aqkawq nawq-eu maqngeur-a, ngaq-eu maqngeur. Lafov tiq, Heqbyaer yawhuiq 12 yawzaq 22 lafkhoer aertaq-euq nar, mq khoertav nae oe-euq Yeqlursaqlaeq meuq-anr zaqjawr ler-eu mae. Mq khoertav nae oe-euq Yeqlursaqlaeq meuq-anr zaqjawr ler-eu mae. Arnar panmaeq sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 12 lafkhoer nar, Yeqlursaqlaeq meuq yawshuif-anr zaqjawr ler-eu mae laer boftaq. Heu-aq, nyiq gar tiq gar Miqyaer nae laeqhmq taq-euq yawmuiq yawshawr meuq-anr zaqjawr ler mae laer aer-eu. Nar smq gar tiq gar aqgar zaqjawr ler nga nar, yawzaq 3 mae heulof boftaq-euq. Yawzaq 3-aer nar, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq jawrduq jawrzar-anr maqluq maqsaer nya-eu mirkhanq-anr zaqjawr ler-eu mae laer. Miqyaer nae laeqhmq taq-euq jawrduq jawrzar maqluq maqsaer nya mirkhanq-anr zaqjawr ler mae laer aer-eu aqgar haw-awr nae siqnya-eu nga laer aernar, Yorhaq 14 yawzaq 1 nae 3, 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawzaq 1 nae 10 lafkhoer gui nar, duq yawrni tsawrhaqzaq-euq aqlaf nae, shiqaqjir deuq-eu pinoq-eu aqdui aqlaf nae tsov-eu mirkhanq-anr maqngeur, jawrduq jawrzar maqngeur, tiqjawr-aer mqmaq maqbyav zarzir nae mqmaq maqbyav zarzir zif-eu jawrduq jawrzar, Yeqsur Kali aqdui jawrduq jawrzar lavsav ler-a laer, lavsav ghaq nar ghofler nae sheuqlaf le ma laer aer-euq dawqma saqjav-eu Miqyaer nae laeqhmq taq-euq jawrduq jawrzar-anr zaqjawr ler-eu mae laer duq yawrni heulof-aer aqduimaf-anr maeqnaeq laf-eu mae. Iqnan aqduimaf-euq aqbawr heughaq Miqyaer nae laeqhmq taq-euq jawrduq jawrzar-anr bae zaqjawr ler taef-a laer aqdui jan ma. Aqyawf taef-aer maqngeur, heugar jawr-eu aqduimaf iqnan gar jawr deuq yawqghaq navluf, yawqghaq navluf aqyawf nae laeqhmq taq-eu, Miqyaer aqyawf nae laeqhmq taq-euq jawrduq jawrzar zaqjawr ler ma laer nuijan heu maqzif nar, nuijan heu maqduq nar, nuijan heu maqmar nar, shirdzeur nae, zaqzaq lur nae-aer, caevcaev-euq khoerghaq lof-aer, smrmuiq smrbaw khoerghaq lof-aer, aqkawq parbi naeqlaf siq laer aer-eu khoer maqpar jav mae. Teu mae, iqnan nae aqduimaf laejae-awr nae aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq pyeuf kar-eu. Smq gar tiq gar aqgar zaqjawr ler-eu nga laer, oeq gar tiq gar aqgar zaqjawr ler-eu nga laer aernar, yawzaq smr lafkhoer heulof boftaq-euq mae. Jawrler-euq taef-aer maqloq ni, heu smq gar nar jawrler dzeur nga. Oeq gar tiq gar arsaq saq-eu aqgar jawrler-eu nga laer nar, Miqyaer-euq zaq pyeuf-awr nae, mqmaq maqbyav zarzir nae mqmaq byav zarzir keuvni Miqyaer nae zaqjawr mae laer. Yawzaq smr arsaq saq-ir paw boftaq nga. Miqyaer-euq zaq pyeuf-awr Miqyaer nae zaqjawr-eu mae laer. Aqyawf nae tserdov-eu Miqyaer zaq pyeuf-awr nae zaqjawr-eu mae laer boftaq nga. Aqjox-aer aermawf nga laer nar, ได้อยู่กับพระเจ้า laer พระเจ้าอยู่กับเรา Miqyaer-euq jawrduq tsawrhaq jawrgar jawrle-awr, Miqyaer khawf aqdui naeq-aer jawrle-awr, aqdui khawf Miqyaer naeq-aer zaqjawr le-eu mae laer, khoerlof-aer boftaq-euq mae. Aerlawq, aqyawf tsawrhaqzaq naeq-aer jawr tafle-awr, aqdui tsawrhaqzaq naeq-aer jawr tafle taef-a. Khoernav maqtser, Miqyaer zaq pyeuf-awr, Miqyaer aqyawfmaf naeq-aer jawr taef-a. Aqgar jawr-a laer aernar, Aer maqnaeq lar laer aer-eu heughaq aqdui naeq-aer jawr ma laer aer-eu Miqyaer mae. Khoermirnae, smq gar zaqjawr dzeurler-awr nae khoer-aq, aqjox zaqjawr-eu nga laer aernar, aqyawf-euq zaq, aqyawf-euq tsawrhaq pyeuf tsaev tsaev-awr nae zaqjawr-eu nga. Aqnymr-aq, mqmaq maqbyav zarzir-awr nae mqmaq byav zarzir keuvni jawr-eu mawrdo ghawrmawr arsaer saflar khoer, iqnan aqduimaf maqza dzeur ngaq siq. Aqyawf naeq-aer zir-eu zir naeq-aer ghawq-ir ngae, aqdui nae za dzeur-euq saflar khoer siq. Miqyaer aqyawf sheuqkhof Arlef naeq nga, aqyawf nae laeqhmq taq-eu paqtsanr bijawr-eu gharduq. Teumirnae iqnan aqduimaf tsawrhaq-eu zir aqjeq-anr dur-eu nga laer aernar, กรุงเทพ meuq-eu ir nar, ไฟฟ้าใต้ดิน laer laftav paw can laer สถานี baw nga. Naqduq lawr naqduq, tiqkhaeq ir nar gar naq, tiqkhaeq ir nar gar naq. Aqduimaf tsawrhaqzaq zir-aq, รถไฟฟ้า aer-eu khoer, lawqliq laer miqdzaq nae can-eu khoerdeuq, naq ir naq ir can-eu, oeq gar naq ir-eu lof dur nga, oeq gar. ชีวิตของเรามีสถานีที่จอด เปรียบเทียบสถานีอยู่ 4 สถานี สถานีแรก ardanq bae-eu naq ir duq nga laer nar, สถานีแรก aqdui gar daeqcaev taq-eu nga laer nar, aqdui Aqda Miqyaer nae mirtsaq saqjaev yur-awr nae, aqdui-anr taev-awr saq baw-anr nae bi daeqnaeq laf-eu khoer, yawqghaq navluf aqdui-eu mirtsaq-euq siq khoertav daeq-anr le ngae, อันนี้คือสถานีแรก ardanq bae-eu mirtsaq khoertav daeq-anr le heu-aq สถานีแรก taef nga siq. สถานีที่สอง nyiq gar tiq gar, nyiq deuv tiq deuv aqgar nga laer aer nar, daefle-awr nae mirtsaq-euq siq khoertav daef daef-aer jawrluf-eu heu nar, สถานีที่สอง nyiq gar tiq gar naqler duq daefle-eu khoer, nar nymr aqduimaf daefle-awr daefluf-eu, daefluf-eu อันนี้คือสถานี ที่สอง สถานีที่สามก็คือ การจากโลกนี้ไป shir nae ghawq ir ngae heu nar, สถานีที่สาม pyeuf nga. Nymr iqnan ghawq ir-euq aqbawr aqduimaf heu-aq, สถานีที่สาม bae le-anr dzeur nga. สถานีสุดท้ายที่จอด หรืออยู่ถาวร tiqgar maqpar irtsaf nya-eu arsaq saqir-eu สถานี nga laer nar, Aqda Miqyaer nae laeqhmq taq-eu mirkhanq-anr meuq-anr yawshawr shawr laer-eu gar jawrler-eu khoer, hawr nae naeq-eu saqdaq nae jawr nae dzoeqdzaq mr-eu shiqbeur lanma-anr bae jawr ir-eu khoer, อันนี้คือสถานีที่สี่ สถานีสุดท้าย ใครจะไปอยู่ aqgeu ghaq Miqyaer nae laeqhmq taq-euq meuq-anr jawr-eu hawr nae, saqdaq nae dzoeqdzaq mr-eu gar jawr ir-eu khoer, aqduimaf สุดท้าย heulof-aer tser tsaq nga. Maqtser tsaq nya nar, awqgar smrmuiq smrbaw-aer ghaq lof-aer ba ircuf maeqmaeq-aer-euq lavshaq ir nga. Aqduimaf iqnan nae aqgar สถานี heu hmq-anr, oeq สถานี jav gar, arsaq saqler-eu สถานี hmq-anr bae, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq สถานี hmq-anr jawr-anr ler nyani, aqduimaf yawdaef daef-eu khoer, yawzeu baw-awr nae yawdaef daef kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq dawq aertaq-euq aqdui-euq tsawrhaq-eu zir-aq, yawkawr-anr bae daeqdzaq taq nga. Mirtsaq khoerjeq lar uqdmr saqpoeq-anr bae daeqdzaq taq nga. Aryaef-anr daeqdzaq taq nga. Caevcae cae-eu jeq-anr daeqdzaq taq nga. Hawr nae daqyan lof-aer daeqdzaq taq nga. Aqjeq-aer mawf nga laer nar, yawkawr khaqdzer teu yaciv yazaq yurdzaq laer zaw ka lef-eu aqbar khoer arnavnyi kawr-a laer nar, aqdui tsawrhaqzaq-eu tiqzir yawdaef daef-eu khoer, khoernavnyi kawr-a jeq. Arnavnyi kawr-a aer nar, heucar iqmalavshav arcaev yawzaqzaq arcaev yawkawr khoerdeuq, aqdui kawr-a laer nar, khoerlof kawr-a jeq. Aqdui zir ghawqmyanr maqaer. Aernar, aqdui zir aqjox kawr-a laer, arnavnyi kawr-a laer aernar, aqdui aqlaf lavzaq heu lawr, haeq gar uqtsar tsof nga lawr. Nymr uqtsar tsof gar ngar laer yurdov ghae-aer nae, laer yurdov ghae nar, haeq laer pavlar-eu navsmr khoer hmq lawr. Navsmr khoer hmq par-eu navnyi kawr-a jeq aqduimaf zir nar, khoermir ghawqmyanr maqghae-a jeq. Khoermir-aer Miqyaer maqjan ni, yawqbawq sarlu-aer, yawqha mawrdov lavcawv lavcawv-aer daef par maqghae-a. Aqjeq-anr par-aer taq nga nar, aryaef uqshawq paw-aq, yawzawr paq-aer muiqmuiq poqlar-a jeq. Aer-awq ghawr ngaq zaeq ghaq dzeur nar, nyiq khoer ni gaq nyiq yaer nae shir-euq lof-aer ghae-ir-eu khoerdeuq, ghawqmyanr maqgmq-a laer aer nga, aqdui zir ghawqmyanr maqzif-a laer. Nar teumirnae, tiqzir-euq lafkhoer-aq, yawmuiq yawshawr lafkhoer, Miqyaer-anr bae nuijan jan-eu paw ghaq khav khav-aer daef-eu maqmuiq dzaeq-a lor. Yawqha paeqzaq naeq-aer aqyuif nyir nae iqdaeq iqcaer maqjav nyi, nuima iqbax taqkhar maqza nyi khoerlof daef nya nar muiq dzaeq nga laer, khoerlof aer-eu. Nar aqjeq par-aer taq-eu siq. Uqdmr saqkhoeq, uqdmr saqkhoeq ha-aq, yawnaf-aer tsanqga yaf-anr heugar dawqtawv gar uqkhoeq khoeq, uqkhoeq tmqlar nya-eu mae. Aer-awq, nuisar tsof lar tsof lar tiqkhaeq nar, byov-ir shawq maeq yaw-awr laf. Aernar, daqyan lof-aer aqjox dur nga laer aernar, ngar maeqsaeq laeqkaq-anr daqyan geuf-awr nae, tiqnan tiqmir yaqlar nga. Aer-awq, tser mir yar mir laer yaqyar maqjawr nga. Ngar jir daqyan taef mirnae, ngaq-euq nymr maqngeur. Aqdui-euq zir mirtsaq-euq siq khoertav jawr-aq, aqjeq-anr dur nga aernar, daqyan-anr dur khoer-aq, ghawqmyanr maqza jawrni lavdov ir-eu mae laer aer-eu. Mirtsaq siq nae dov ir, dov ir ngae, aqgar jawr ir le laer, maqjan duq-eu deuq, maqha geuf duq-eu deuq, maqsiq nya-eu deuq, sheuq teuv-awr ngoer gar zadaq taef-a laer, Yeqsur Kali Maqtaeq sanqbof lafkhoer arsaq saq ngae khawf lof aernaeq-eu, sheuq teuv teuv-aer zangoer zashaq taef-a. Khoermirnae iqnan nae shir nar, ngar aqgar za ir-a laer, zajan duq-a, zajan mar-a, zajan zif-a, zajan tsaevpeuq-a. Khoerlof maqngeur nar, shirdzeur-awr nae, smrmuiq smrbaw khoerghaq lof-aer lavzaq lof-anr bae khaeqkhaeq-aer shirdzeur-euq nar, shirdzeur-awr nae saflar-euq jawrduq jawrzar khoer, aqyawf jawrmawf gar maqza jawrni saflar ngaejawr, aryamq bifpov naeqlaf laer aer-eu khoer maqpar jav mae. Khoermirnae, uqshoe Miqyaer dawq-anr taq lof-aer, aqduimaf yawdaef daef ngae nae, jan zif-awr, jan duq-awr, jan mar-awr, jan tsaev-awr nae, Yeqsur Kali-aq, ngaq-anr kakhof-eu Miqyaer mae. Yeqsur Kali-aq, ngaq-euq iqbax tsiqshawr-euq ghaq mae. Ngar shir nar jirjeuq za, guiqlanq saflar zir za daefler ma laer, khoerlof jan-awr nae yawdaef daef kar-eu laer, yawqghaq nav khoertav Miqyaer dawq-anr ghoe-awr nae-euq, dawqghaq lawq bajawq-aer, ghaq bif geuf-eu bajawq-aer, haeqgar oetaq-euq aqyuif nyir yawqghaq navluf maeqshi, Miqyaer dawq heumya ni ngaeq-awr nae naq-eu ma arlawq.